Nonẹ ẹdẹ iruo ivẹ, ẹdẹ rẹ 8 rẹ ọmeranvwe rẹ Sẹptẹmba, orherẹn Chris yono avwanre nẹ wo muẹrohọ ẹrhovwo ẹnẹ. A reyọ isasi rẹ Ọbe Ọfuanfon na nẹ ọbe ri Luk, uyovwin rọye 18, owọ rọye 1. O de kpe itẹ ọvo kẹ ayen, kpahen obo ro fo te, rere ihwo vwọ nẹ ẹrhovwo ọkieje, rere ẹrhovwo ẹnẹ vwo jẹ ayen ẹbẹn. O vwo ohwo ọvo ro brenu vwẹ ọke ọvo rọ wanre, nẹ me nẹ ẹrhovwo kẹ orho na ọkieje, yen umiovwo buẹn phihọ. Ma rho kẹ umiovwo ri isun rẹ orho na ruẹ, ko vwo obo rẹ Ọghẹnẹ ke se ru? Ẹrhovwo ẹnẹ bẹn vwẹ. Ota Ọghẹnẹ yono avwanre, nẹ avwanre gbobọ yan ẹrhovwo ẹnẹ-ẹ. Ọbe rẹ ẹsosuọ ri Tẹsalonika, uyovwin rọye 5, owọ rọye 17. Vwẹ ọbe ri Luk, uyovwin rọye 18, owọ rọye 1 re te 8, Jesu Ọrovwavwanre nabọ dje obo rẹ ẹrhovwo ẹnẹ rẹ ọkieje yovwin te. Kidie wẹ rẹ ohwo rọ dia ẹvwata rẹ Ọghẹnẹ vwevunrẹ Jesu Kristi se wene kemu kemu womarẹ ẹrhovwo. Ogangan rẹ Ọghẹnẹ ri wo vwo ru erhuvwu yena hẹ evun wẹn. A vwẹ rọ kẹ wẹ vwẹ ọke re wọ vwọ rhọnvwe Erhi Ọfuanfon na ro akpọ wẹn. Ọbe rẹ Iruo ri Iyinkọn na, uyovwin rọye 1, owọ rọye 8. Ọbe ri Jems, uyovwin rọye 5, owọ rọye 16 je tanẹ, ẹrhovwo rẹ ọvwata muẹrohọ nẹ evun rẹ ẹwẹn rọye rhe vwo ogangan rode, ro vwo ruiruo. Fọkirẹ ọtiọyena, gbobọ mu ẹrhovwo ẹnẹ kẹ orho wẹn. Ọrovwohwo yena ọyen Ọghẹnẹ rẹ ihwo eje. O vwo emu ọvuọvo rọ ganre ro je se ruo-o. Ọbe ri Jeremaya, uyovwin rọye 32, owọ rọye 27. Ọyen Ọghẹnẹ ri se ru emu eje. Ọ je kẹ wẹ ogangan ro guẹdjọ, re wọ vwọ reyọ odẹ ri Jesu Kristi na vwo wene emu re wọ guọnọre. Ọ je kẹ wẹ ogangan ro guẹdjọ, re wọ vwọ reyọ odẹ ri Jesu na vwo wene emu re wọ guọnọ wene. Fọkirẹ ọtiọyena, vwẹ ẹwẹn nana, vwẹ ọke re wọ da nẹ ẹrhovwo kẹ orho wẹn, vẹ igborho efa vwẹ evun rẹ akpọ na. Ọghẹnẹ rẹ avwanre nẹ ẹrhovwo se odẹ na, ọyen suẹn vwẹ evun ri kemu kemu rẹ ihwo akpọ ruẹ, rere otu rehẹ akpọ vwọ riẹn nẹ ọ rọ ma rho na, ọyen suẹn vwẹ uvie rẹ ihwo akpọ. Kọ je vwọ kẹ kohwo kohwo ro jere, ọ me je reyọ ohwo ro me kpotọ vwo sun ayen. Ọbe ri Daniẹl, uyovwin rọye 4, owọ rọye 17. Roro kpahen obo ro ru ovie re se Nẹbukadneza. Ọrovwohwo na djẹrẹ nẹ usun vẹ urinrin rọye, ọ da djẹ nẹ usun rẹ ihwo akpọ ro evun rẹ aton. Ọghẹnẹ je reyọ rhivwin rhi vwo ru ovie vwẹ ọke ro vwo kurhẹriẹ. Ọghẹnẹ vwo ogangan ro vwo sun igborho eje. Ọ je sa reyọ ohwo ro jere vwo mu ovie. Ọbe ri Rom, uyovwin rọye 13, owọ rọye 1. Ọke rọ da vuẹ wẹ nẹ wọ rẹ kẹ orho wẹn, ọ vuẹ wẹ otọ ọtiọyena, kidie ọ kẹ wẹ ogangan ri wo vwo ji urhi, rere obo re wọ tare rugba. Ọbe ri Job, uyovwin rọye 22, owọ rọye 28. Nẹ ẹrhovwo ọke krikri bẹsiẹ rẹ ufuoma vẹ erhuvwu vwo mudia vwẹ evun rẹ orho wẹn. Nẹ ẹrhovwo kẹ orho wẹn, kerẹ ẹsiẹ ra da mrẹ nẹ wẹ ọvo herọ rọ nẹ ẹrhovwo, kidie wẹ yen ughwaka rẹ akpọ na. E jẹ a nẹ ẹrhovwo nana. Ọsẹ ọghanghanre, me kpẹvwẹ wẹn, kidie wo yono vwe obo ro fo te, rere me nẹ ẹrhovwo ọkieje kẹ orho mẹ. Me kpẹvwẹ wẹn fọke ogangan rẹ Ọghẹnẹ wẹn kugbe aghwanre ri wo siobọnu vwẹ asakiephana, kẹ isun rẹ orho mẹ, rere ayen vwo ru ọhọre wẹn, rere ẹvwata vwo mudia vwẹ evun rẹ otọ na, kugbe evun rẹ udu rẹ ihwo akpọ, vwẹ odẹ ri Jesu. Isẹ. Uyono ra vwọ ba, ọbe rẹ ẹsosuọ ri Timoti, uyovwin rọye 2, owọ rọye 1 re te 3. Vwẹ ọtiọyena, mi bru we uche nẹ emu rẹ ẹsosuọ eje ru wo ke ru kẹ ọna, wọ me yare, wọ me nọ, rẹ kẹ ihwo, je vwẹ akpẹvwẹ kẹ Ọghẹnẹ fọki rẹ ihwo eje, vwọ kẹ ivie kugbe ihwo ri usun, rere avwanre vwo se yeren akpọ rẹ ufuoma kugbe ofuanfon. Kidie ọnana emu ro shephiyọ vwẹ ẹro rẹ Ọghẹnẹ, Osivwin rẹ avwanre. Ọbe rẹ Une re Jiro, uyovwin rọyen 122, owọ rọyen 6. Rẹ fọki rẹ ufuoma ri Jerusalẹm. Otu ri vwẹ ẹguọnọ kpahen owẹ cha mrẹ erhuvwu.